Imanallatak kapankichik, alli pakarita charishka kapaychik, tukuykunallata kichwa mashikuna. Hatun napayta chaskipaychik Willaykunamanta. Kaypimi kanchik kunan tutamanta, Segundo Fuérez ñukanchikwan pakta kan. Payka kay rikuy uyaykunata, shinallata shuyu kuyukunata, Kastilla shimipi paywan rimakrinchik imashinata kay llankaykunata ñawpaman apashka, imashinata paypak kashna ruraykunata kapakachin, kay ayllu llaktapi. Yambiro llaktamantami kan payka, INCINEpipash yachakushka kashna shuyu kuyukunata ruranamanta. Yupaychani kayman chayamushkamanta, alli punllata charipay, shinami kallarinchik kay rimaykunawan. Ñawpa pachakunapi kay premio Colibríta hapirkanki kikinka. Chay hipa China llaktamanpash kikinpa llankaykunata rikuchinkapak rishkanki. Imashinata chaypika chaskirka, ima ninkunata Chinamanta runakunaka? Yupaychani, mashi. Shinami chay Chinapi chayarkani. Chayakpika ashata difícil kan, nachu. Paykunaka chinopi riman, ñuka ña kutin españolta rimani, inglesta asha ashakulla rimani. Entonces, chaypi tukuy kawsakkuna, tukuy runakunaka shinallata kaypi, nachu, españolta ashtawan riman, inglestaka na yapa riman, paykuna chinotalla riman, inglestaka na yapa riman. Entonces, wakinpika señaskunawanlla shina, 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 shinapish shuk traductor charirkani, shinallata inglesmanta chino. Shuk chay festivalpi ña ñukapa Kuychi Pucha rurashkata rikuchinkapak pusharkani, aparkani. Chaypi, chay festivalpi charirkani traductorta. Chaymantaka paykunaka ninanta allikachirka ñukapa Kuychi Puchata rurashkata rikushpa, nachu. Paykuna allikachin ñukanchik, paykuna na yachashkanchikchu nin maypi Ecuador kakta. Ñuka, maymanta kanki nikpi, Ecuadormanta, oh, Ecuador, Ecuador, maypita chayka nina. Chayka kay Americapimi shina nini, kutin ña paykunapish ña allikachinka ñukanchik imashna ñuka shina ruwana churakushka shina rirkani. Chayka runashimi igual paykunapa ñawpakpi kichwapi rimarkani tukuy, chayka paykunaka ninanta kushi kushikuna uyanakurka. Rikuytapash chaypi, chaypi ukaltukuna, imashti, yakukuna, waykukuna, tukuyta rikuchini, nachu, chaypi, paykuna chaytapish allikachinakun. Shinaka alli chaskishka kashka kikinpa llankaykuna kay karu llaktakunapipash. Kay llaktakunapi mana yapa riksishka kanki, kaykunapipash ashtawan rikuchina yuyashkanki kanpa imashtimi kay uyay rikuchikunata? Shinami, capaz kaypika wakinpika na yapa ñukanchik rurashkakunata rikunkapak munan. Shinapish karu llaktakunapika ninanta allikachin, chay ashta ninanta shunkukunata kushikuchin, nachu. Ñukapa yuyaypash kan ñukanchik kawsaykunata karu llaktakunapi rikuchinkapak, paykuna ñukanchik kawsanchikkunata yachachun, paykuna, kaypi kanchik ninkapak, ñukanchik shinami kanchik, kashnami rimanchik, kashnami churakunchik, kashnami mikunchik nishpa. Shinaka karu llaktakunapash riksichun yari, manachu, kay Ecuador llaktapi chikan chikan llaktakuna kashkata. Shinami kay pachakunapika kikinpak, chay hipa shuk yuyaykunata charishkanki shuk uyachik rikuchikunata ruranamanta. Chaymi ñukanchikka imashtimi kaykunata rikunkapak munanchik puntaka, kipaman kaymanta willanki imashinata kaykunata llankarkanki. Shinaka rikushunchik kay Yuyay videokunata. Riksa, layrata rikun. Layrata rikun. Chay misikuna ishkantin chinkashka. Shinami sumakta rikushkanchik kay imashtimi shuyu kuyuta. Imashinata kay yuyaytaka charirkanki? Muskuytachu muskurkanki? Shina yanka kawsay muskuychu kan? Chay yaya misita imashinata rurarkanki kashna rikuchinkapak? Bueno, primero, kallaripika rimana munani kay Yuyay Ideas nishpa churarkani, kimsa shimipi churana munarkani, chi. Ideas, españolpi ideasllata, inglespipish ideas, shinallata killkarin, nachu, chayka chaymanta shina churarkani. Kay ruray kallarin justo Chinamanta tikramukushpa, shinallata avionkunapi wampukushpaka yuyaykuna shamun, nachu, umaman. Shamun chika killkanki, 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 shina wakinpi killkashpapish shina yanka, yanka chayllapi sakirin. Entonces nini, shinallata imashpata Kunan kay shukmi ñukapi kashkanchik. Camarata hapishpa, shuk shina, shina, payakukuna shamuwan, camarata hapinki, chay rato pitapish ninki, kaypi shina, shina, shina rurashun, kayta yuyayta charini, chay rato. Entonces, shinashpa ruray kallarirka. Ari, na killkashpallata, chaypi camarata hapishpalla, camarawan killkani, nachu. Chay yuyaywan ruray kallarirkani, kunan tawka, 46ta kunankama charini rurashkata. Kay uchilla rikuykunalla kan, nachu, 2 minutos shina, shinakunalla. Entonces, chaykunami kan, wakinka muskuykunamanta, wakinpika imashti ñukanchik mamakunapa ñawpa rimaykunamanta, wakinpika ñukanchik kawsaykunamantallata, tukuy chapu, nachu, anchalakuna. Kashna ñawpa yuyaykunamanta, muskuykunamanta, ñukanchik ayllu llaktakunapi mikunakunamanta rimana, rikuchina kaykunapika, imamantata ninan mutsurishka kan kay pachakunapika? Shinami ñukapaka ninanta mutsurishka kan, kallaripika ñukanchik kawsaykuna, ñukanchikpa churakunakuna, ñukanchik rimaykuna asha asha washaman sakirinakun, nachu, ñukanchik kunan mushuk antakuna, celularkuna, wawakunapish ña chayllapi pukllashpalla yallin, ña na ñukanchik taytakunawan, ña na ñukanchik ayllukunawan rimarin, nachu, ñawpa ñawpa rimarishpa ña uyarin, ña na, chaykunaka ña sakirin, kunkarin. Chaymantami ñuka kaykunata ña rurashpa katinkapak munani, shinallata, chaymantallata kallaripika yuyakuni, kaykunataka internetpi churankapak, YouTubepi, shina celularpipish waykuchun, nachu, chay ñuka. Tukuylla rikuy tukuchun. Tukuyllakunata kaykunata rikuchun, ajá. Kutin kay ayllu llaktakunapi, por ejemplo, kay Yambiropi rikuchishkankichu chay, imashtimi, llaktayukkunaman kashna videokunata? Ajá, shuk wata rurarkani shuk festivalta, aparkani chaypi rikuchinkapak shuk muestrata, tukuylla ayllu llaktakunaman. Paykunaka achkakunapacha karka, shinallata shuk shuk llaktakunamanta rikuykunata churakpika ninanta allikachishpa rikurka. Kunanka ña kutin kaykunata rurajuni, tawka videokunata, ñukapa yuyay kan, ña kutin apankapak ñuka rurashkakunata kunanka. Shinaka ayllu llaktakunapipash rikunka, kay internet hawapash rikuy tukunashi. Ña, shukta yuyaykunatapash charishkanki, shukta ruraykunamanta, Llakta Mikuy nin shukka. Kaykunamantapash rikukrinchik shuk videota, chay kipa kutin kaymanta rikushpa katishun. A ver, ensayamos. Ya, kallarilla. Jala, rika, kura, yana kuleta. Shuyay, shuyay, kallari nikpira, kallari nikpira. Kallarilla. Jala ñachakunamanta kimbiñarkankuna. Kutin llukshimuylla. Hatunta puñuy uyankapak. Micrófono, wichayman. Ya, chaypi. Kallari. Micrófono. Uyay washapi misi. Uyay. Ya. Ya. Kaypi chayachirkanki. Shinami katinchik, kay rikushkanchik asha ashakuta kay Llakta Mikuy, shinapash chapushka tiyan ashka rikunakuna. Kaykunata kichwa shimipi wiñachina, pushana, ima shinata kan, manachu kay español shimipi pushashka shina laya kan, shuktachu kan? Shinami ñukapa yuyay kapashka kallarimanta, yachakushpa, INCINEpi yachakushpa, escuelapika yachachinka nachu, kay cineka mishukuna apamushka nishpa, shinashpa rimanakunatapish mishu shimipillata rimanata yachachin, acción ninata, wakinkunapika inglespi, set nina, set nina, shinachu kay televisión set, inglesmanta shamun nachu, españolpi wakinpika na ninchik. Chayta ñukaka, imashpata, si ñukanchik rimanajunchik ñukanchikpa kawsaykunata, ñukanchikpa shimita shinchiyachina nishpaka, shinashka kashnakunataka imashpata ña kutin mishu shimipillata ruranajunchik nishpa ñuka tapurini, shinashpaka ña ñukallata ruray kallarini, nachu. Kichwapillata ñukapash, dirección mishu shimipika, kichwapillata ñukapash rikuyashpa away kallarini, away kallarini, ruray kallarini, rikuy kallarini, chayta rikuparkanchik ashawan. Kutin kay puchukay rikuchipi rikurkanchik kay yanunakuymanta, kaymanta, chayka kay Llakta Mikuy yuyaykunataka tantachishkataka imamantata rurashkanki, kayka mutsurishkachu rikurishka llaktakunapi? Kunan rikuni, llaktakunapi tawka tawka punta mikuykuna chinkanajun nachu, ñana yachan ñukanchik, ñukapurakunallata ñana yachan imami ukata mishkiwan, ukata kachiwa yanuna, wakinpika zambuta imashalla mikuna, kamllata wakinpika ña wirawa kamllatalla riksin, ñana aminta kamllakutaka riksin, ñana, imashtimi mishkiwan rurana kamllayman, música ninchik wakinpika, chuklluta kutashpa kallanapi hawatashpa yanuna, chaykunata ñana yacharin. Kunan Otavalo ciudadmanta shamunajun mikunakunatalla mikuy yacharishpa, chaymi chay yuyaywan kay videokunata rurajuni, tukuy mikunakuna chinkanajun, ashtawan chinkanajun mikunakunatalla hapishpa churani. Kaykunaka wakin ima kipa pachakunapi ña kay yuyaykunaka ashtawan wiñarinachu kanki largometraje nishpaka? Largometraje, yaya rikuy nishun nachu, yaya rikuy. Ninanta rurankapak munapani, kullkimanta na rurani, shinapash charini kunan horas, kunan animación ashtawan rurajuni, shuk cuentokunata ruray kallarinkapak munajuni largometrajepi, yaya rikuypi nachu, película completa. Entonces chaypi ojalá tawka wata hipa ña. Ya, puchukaypika pachakunapash nishakun, puchukaypika maypillata kay kikinpa llankaykunata, kay rikunakunata rikuy tukunchik, tukuykunaman willachipay, paykunapash katichun. Ari, kay ña rikurkanchik chaykunata, shinallata Llakta Mikuy, shinallata hipalla rurakri. Kay hampi yurakunamantapash, hampi yurakunapash ninanta mutsurishka kan, ñukanchik yachankapa, shinallata tukuykuna yachajuchun. Entonces chaykunata tari ushapankichik internetpi, YouTubepi, Ayllu Records nishkata maskapaychik, chaypi taripankichik. Shinallata ashtawan rikuykunata maskankapak ñukapak shutipi maskay ushankichik, Segundo Fuérez. YouTubepi, maypipish. Yupaychani Segundo, ñukanchikwan kashkamanta, sumak pacha kan kikinpa llankay, chaymanta ñukanchikka katinchik kikinpak llankaykunata. Shinami mashikuna, ñukanchikka riksishkanchikmi ñukanchikpa kichwa rurakkuna kay rikukkunata imashinata llankanakun, imashinata ñukanchik llaktata kaykunaka wiñachin. Kaykunamantami yachashkanchik, ñukanchikwanka kaya punllami kutin rikurinakupashun. Chayka tiyarinakuchu o shayashka kanki shinapi? Tiyarinawan. Tiyakunkichari?